Ase hujon ma nasiam. Seksi sekolah minggu, adong do? Seksi namaposo adong do? Ya, hujon ma sekaligus. Lansia, hujon nasiam. Mewakili. Ya. Parlobei anggo adong do sekolah minggu. Adong do sekolah minggu ai. Bodi ji holi, marsabu do. Pengurus sekolah minggu. Mewakili haganupan sekolah minggu. Pengurusni roh lobei on. Mewakili namaposo, pengurus namaposo atau pemuda, roh lobei on. Pengurus inang mewakili inang haganupan. Pengurus seksi bapa mewakili bapa. Hujon ma hita. Ya, parlobei ibere hanai panorang hubani sekolah minggu. Hujon ma nasiam. Ya, hubani hita pengurus bapa, Bang Manda pakon Bang Rahmat, ase lobei on hita. Cek. Nah, kasih mic-nya. Cek, cek, cek. Satu. Cek. Cek, cek. Udah. Ya, hujon, hujon, sekolah minggu. Sekolah minggu. Ya, hujon ma mewakili. Lang pala ganup, na mewakili ma hujon. Cek, cek. Bani pengurus inang, hujon nasiam. Pengurus inang, inang wakil ketua, Kak Eris, hujon ham. Wakil sekolah minggu. Ya, bahen, bahen. Jadi, tertib hita tene. Songon nongkan ai, maningon setia do hubani Tuhan, pakei hita panorang, ase marsitangar hita holi hu lobei on. Ya, bahen. Ya, sekolah minggu, silakan. Shalom banta ganupan. Bapak Pendeta Hamonangan yang kami cintai, kami dari Sekolah Minggu turut berasa diberkati dengan pelayanan Bapak selama 6 tahun, membimbing kami juga di seksi Sekolah Minggu di dalam parsermonan. Dan kami juga merasa diberkati jikalau Bapak Pendeta melayani ke Siantar bersama dengan istri tercinta. Kami juga merasa diberkati karena itu juga pergumulan kami, karena adalah eloknya jikalau Bapak Pendeta bersama dengan Inang di dalam pelayanan. Jadi kami pun berbahagia dengan perpindahan tugas Bapak. Tetap sehat, panjang umur, sampai nanti kita bertemu lagi dengan seluruh kebahagiaan yang Tuhan ciptakan. Amin. Jadi selamat melayani di tempat yang baru. Segala tutur kata kami yang tidak pantas, yang tidak baik di hadapan Bapak, kami minta maaf. Kiranya kami Sekolah Minggu tetap di hati Bapak Pendeta. Kami seksi Sekolah Minggu, maaf, mewakili pengurus yang masih rempong di bawah. Oh, ini sudah mulai berdatangan. Tidak apa-apa ya, Kakak. Oh, inilah dari kami. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Lanjut kepada namaposo. Lang adong namaposo? Ada, ya. Shalom buat kita semua. Shalom. Ya, terima kasih buat kesempatan yang diberikan kepada kami dari Seksi Namaposo, terkhusus buat Bapak Pendeta, Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga. Kami dari Namaposo pertama mengucapkan terima kasih banyak buat semua pelayanan, semua berkat yang sudah dibagikan kepada kami, khususnya di tengah-tengah Namaposo GKPS Cililitan, Pak Pendeta. Dan di sini juga kami ingin mengucapkan selamat. Semoga dengan mutasi ke Siantar itu menjadi berkat yang baru, sumber sukacita yang baru buat Bapak Pendeta dan juga buat keluarga semuanya. Ya, harapan kami, harapan kita semuanya, semoga pelayanan di tempat yang baru nanti akan semakin terberkati dan semoga berkat-berkat, sukacita-sukacita yang Bapak Pendeta dapatkan di GKPS Cililitan akan semakin bertambah dan bertambah lagi di tempat yang baru nanti. Kami dari Seksi Namaposo juga meminta maaf kepada Bapak Pendeta jikalau selama kebersamaan kita di GKPS Cililitan, kami dari anak-anak Bapak Pendeta di pemuda ini ada kesalahan baik dari perkataan maupun perbuatan ataupun kurang dalam bertegur sapa. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi kami ucapkan selamat melanjutkan pelayanan di tempat yang baru. Tuhan Yesus semakin memberkati. Amin. Ya, terima kasih kepada namaposo. Lanjut ma hubani inang. Ya, terima kasih. Idilo hanami hasoman nami pangurus inang hujon nasiam ganupan. Mama Erster sini, sini, Nang. Ya. Paima aura hasomanku ma lobih halani hita gati ajari Bapak Pandita tom bai nasiam. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Nah. Terima kasih bani Tuhan, domma selesai ibadahta ibagas na torsa. Sonari panorang ni perpisahan hubani Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga. Saya secara pribadi sangat bersyukur banget kalau Bapak Pendeta bisa pindah pelayanan untuk ke Siantar. Halani mardomu hubani na berpisah nasiam berapa lama dengan inang. Harapan kami, doa kami, saya secara pribadi sebenarnya menjadi doa di dalam hati agar rup ma namin nasiam ibagas pelayanan. Ternyata itu Tuhan jawab melalui peran serta Ephorus, tentunya pimpinan pusat GKPS. Ibagas ai harapan nami hubani nasiam, hubani inang, nasiam sekeluarga, melayanilah ibagas na benar-benar takut akan Tuhan songon hata firman nongkan ai. Sonai homa ni sehat-sehat ma nasiam. Kalau mengingat bagaimana Bapak Pendeta di sini, kondisi kesehatannya kadang terganggu, ya bagaimana ya perasaan kita tidak didampingi oleh inang. Tapi sukacita itu ternyata Tuhan jawab. Ase rup ma nasiam ibagas pelayanan. Harapan nami hubani nasiam, sehat ma nasiam. Dapat nasi untuk tangguh, dan Tuhan selalu memberkati. Mungkin panribo, sikap kami, Inang, nggak boleh didahkang saat kami PA, dan kami berharap itu maafnya dibukakan bagi kami agar apa yang boleh, agar tetap menjadi kebaikan bagi kita, terlebih hubani nasiam, agar ujud kami, Inang, pe. Terima kasih banyak pelayananmu yang sudah diberikan kepada kami melalui pemberitaan firman. Kami percaya semoga itu bertumbuh dalam hati kami inang agar tetap Pendeta Hamonangan ada di hati kami dengan firman yang sudah diberikan. Selain hambaku masih pilih tambah kami Bapak Ketua. Terima kasih. Terima kasih. Mewakili tadi harus singkat nini Sekjen Manda. Ya, terima kasih. Salom hubanta haganupan. Salom. Horas. Selamat hari Minggu. Puji-pujian pakon terima kasih sombahkon hita hubani Tuhan Naibata na tongtong manramotи mangkasomani hita das bani panorang on, boi mangadongkon ibadah use hita ibagas malas ni uhur haganupan. Bani panorang on ijon hanami jongjong, Bapak Pandita, hubani haganupan seksi, seksi sekolah minggu, pemuda, seksi inang, seksi lansia, pakon ni seksi bapa. Bahwa bani panorang on ai ma mangadongkon perpisahan ini. Bukan perpisahan yang kutangisi tapi pertemuan yang kusesali ini. Jadi ai pepatah do ai. Jadi Bapak Pandita, hanami ijon mangkatahon selamat jalan, selamat mangidangi di tempat yang baru. I Siantar malas uhur, boi riap ham use pakon ni inang pandita i Siantar. Jadi anggo hanami inang halani gati ham mangajari hanami, hanami mangindo maaf hubamu halani anggo hanami inang on gati do mangkatahon hata yang aha do goranni ai ge marhuria-huria tapi huria-hurianya keterlaluan gitu. Jadi ibagas ai bani panorang on mangindo maaf hanami hubamu, Bapak Pandita. Boan ham ma na jenges humbani inang na dong i GKPS Cililitan. Tidak ada gading yang tidak retak, tapi ketika yang retak itu dihiasi akan semakin cantik, semakin indah. Jadi tahun hanami sadinari mangindo maaf hanami hubamu, Bapak Pandita, atas goran ni hanami haganupan inang na lang isebut hanami sada persada. Pasti butuh kam do anggo inang on sonon, inang on sonon. Jadi bani panorang on mangindo maaf hanami hubamu. Sehat-sehat ma ham, Bapak Pandita, jaga kesehatan. Anggo ijon kan rumah sakit dohor-dohor do, rumah sakit na tipe aha pe adong. Tapi kita tahu anggo i Siantar, anggo pesan nami, sigaret ulang be, manginum kopi ulang be. Ai ma pesan nami. Makan enak dikurangi. Ah. Iya, lang be, ulang be. Jadi pindah kam hu Siantar, itangar hanami, ulang adong, ih, sakit Pendeta Monang nini. Ulang itangar hanami be sonai. Pendeta Monang semakin sehat i Siantar, da Pandita. Jadi ai ma pesan nami, nangkan ai na hugaran yai. Ya, terima kasih. Ai ma hata humbennami. Selamat jalan, selamat mangidangi ma hubamu pindah hu Siantar. Terpuji ma Tuhanta. Ya, lanjut hubani bapa. Na tarturun nasiam. Boleh marsalam dope. Ya, terima kasih hubanta haganupan, hanami ma ra mewakili seksi bapa padaskon hata perpisahan Pak Pendeta. Bani na piga-piga dokah, piga tahun hita rup bani gereja GKPS Cililitan, malas uhur, perpisahan memang mengingatkan kita untuk menghargai waktu kebersamaan kita. Jadi ibagas on hanami seksi bapa GKPS Cililitan, atap adong na hurang bani sadokah lebih kurang 5 tahun hita rup, hanami mangindo maaf ase tongtong bani ari-ari na laho roh. Age i Siantar pe holi martugas pakon kakak, sai ibagas na sehat ma nasiam. Tonggonta, ibani pelayananta tetap bisa kita komunikasi sodia semakin maju pelayananta. Jadi ijon adong do ipatupa hanami seksi bapa GKPS Cililitan na songon manuhor Aqua holi anggo mulak hu Siantar. Jadi atik na sadia pe on, malas ma uhurmu, on ma hasadaonta GKPS Cililitan, paborhatkon nasiam ibagas tonggo, age i Siantar pe nasiam martugas, hanami tetap ijon. Ibagas tonggo hita, sehat ma hita haganupan. Salam hubani kakak holi, age lang ijon pe kakak. Ase sehat-sehat hita haganupan, ai ma ra hambennami pangurus pakon na mewakili seksi bapa GKPS Cililitan. Terima kasih ma, Bang Manda. Ih, lupa nangkan ai, Pandita. Halani ijolom aha nangkan ai bendahara. Hanami pe humbani seksi inang na songon mamboli Aquamu holi dalan na laho mulak hu Siantar adong do ibaen hanami, atik na sadia pe on, Pandita, malas ma uhurmu manjalo. Terima kasih. Ya, mewakili lansia. Jon siam. Ija anak bapak ai. Ija ma, jon siam, jon. Jon, jon. Jon lansia, jon. Kam. Ya. Jadi pasonang kita tene, pasonang kita. Ya, ipasonang kita saya tokin nari, tokin nari, 5 menit nari. Jadi malas uhur buei do hanami jon lansia, pandita nami, na roh, dan na calon-calon lansia pe buei do jon na manangar. Secara pribadi hanami malas tumang uhur nami halani pindah kam hu Siantar, hape sabutulni secara rohani hurangan dope hanami bani ambilanmu. Metode na ibaen ham au mangidah sasintongni sangat gampang icerna. Jadi gak ni ingkon ganup do das kuriatta hu Siantar mandapot sisonai, torus kok au secara pribadi pasu-pasu Tuhan ma rumah tangga nasiam, roh ma malas ni uhur ma i rumah tangga nasiam. Secara kebetulan, bapa inang, santabi, santabi, pandita on panogolan nami, panogolan nami do sahali. Jadi na ialop ni uma parumaen nami pakon ni Pendeta Umbersius almarhum. Ai mase nggo au nggo didah pendeta tong malas tumang do uhurhu. Jadi halani ai salinari on ma ra hatanta ganup tene. Tonggohon kam hanami lansia na i Cililitan on. Hanami pe manonggohon kam do. Au nangkanai tertegun do au, tonggohon kam inang i rumah. Piga-piga ari na lewat memang maruntol do au. Hape na bilamu ai nangkanai gabe bangkit au, iya. Benar. Tongon do, tongon hata ni Tuhan ai, ipadas pandita on, ni uhurhu. Halani huahapkon, hualami ai, pandita. Terus terang hata, malam pertama nai bisa lang modom saborngin. Otik pe lang. Halani adong na ratou torus sada inang. Lalap marsahapi, lang boi tarpodom hanami. Hape inang i rumah ingkon porlu istirahat. Tensini tinggi. Tuhan, aha do on? Ajari ham au on, ningku. Akhirni asogotni ipapindah hanami. Jadi sai huahapkon, porlu tongon dohor be Tuhan. Hasil ni tonggo ai, tor dokter ambil bijaksana, pindah nasiam. Ai ma, pandita, tadi tarima kasih ma, tersentuh tumang do bani ambilanmu sadari on. Jadi malas ma uhurta, selamat mangidangi ma ham ijai, sonai huulakkon salinari, roh ma malas ni uhur i rumah tangga nasiam. Tarima kasih ma. Ai ma nuhur, dok pe hita manambahi. Nai, tarima kasih ma. Holi marsalam. Oh, diar, holi ma marsalam. Adong do salam. Bekam ma. Salam ham ma inang bendahara, bekam ma. Ya. Sampai ketemu. Iya. Baik, kam ma. Holi marsalam. Adong do. Oh. Dorong, dorong, holi, dorong, holi. Holi, holi. Ya, ya. Ya, tarima kasih ma hu nasiam haganupan, inang lansia. Jadi, holi ma marsalam sekalian, ulang dua hali, dua hali. Iya. Lang marsahat do pandita on. Lang marsahat bana da. Horas, nah. Horas. Ya, jadi tarima kasih ma hubanasiam, inang lansia tene, lansia haganupan. Jadi mewakili majelis pakon PHMJ, asi onos kana bani sekjen. Iya, marfoto si dia. Ya. Safoto ma lah, safoto halani marsahat do pandita on holi. Cepat. Domma, ya, ya. Ya, jadi hanami mewakili haganup majelis pakon haganup jemaat. Jadi hubani ham, Pak Pendeta, domma lobih hita 5 tahun riap hita melayani i gereja on, domma bahat na terberkati hubani ambilan ni ham. Jadi hanami mangkatahon tarima kasih banggal hubani kebersamaanta ibagas na 5 tahun lobih on, janah pangindoanmu do homa hu Siantar nimu, dapot ham do homa, jadi puji syukur homa huhatahon hubani Tuhan, jadi selamat mangidangi ma hubamu i Distrik Sada tene, pandita pemuda, jadi unang lupa ham tong hubani hita jemaat Cililitan on, sise tong ham tong. Mulak pe anggo huta be ganup ho holi, sai jumpa dohot hamu ma, ibagas na sehat ho ma i Siantar tene. Jadi ai ma harapan nami haganup jemaat, sihol do nian haganup majelis pe mambahen hata perpisahan hubamu, tapi iwakilhon hanami ma, selamat jalan ma, selamat bertugas di tempat na baru, terima kasih ma hubani pangidangonmu, hubani hanami haganup, hubani seksi sekolah minggu, na maposo, bapa pakon inang, sonai homa lansia tene. Ya, jadi Bapak Pendeta, hanami kuria, jemaat GKPS Cililitan pe, adong do ipatumpu hanami homa secara jemaat, na songon, ya, anggo bapa nangkin na itahun, manuhor aqua nini tene, on melengkapi na hurang ma. Jadi, sondia pe parbahat ni on, parbue ni on, ya, hiamalaskon uhur ma, halani hanami pe malas tumang do uhur nami, selama ijon ham, sonai homa age pe berpisah tempat, tapi halani sada do hita i GKPS. Jadi, lang hudia-hudia, hita do tong tene. Jadi, ai ma hata na pondok hun bannami. Terima kasih ma. Ya, jadi terima kasih ma hubanta haganupan, hubani Bapak Pandita, domma haganupan jemaat na mambere sahap, mengatakan selamat jalan bani pelayanan na baru. Jadi, halani on ma terakhir ham melayani secara penempatan i jemaat Resort Cililitan, ibere hanami panorang hubamu, mambere hata partadingan hubannami haganupan. Horas ma banta haganupan. Iya. Hita haganupan, tarlobih bani nasiam kuria GKPS Cililitan. Girtip onom tahun, ai do tahun be Pak Wapeng. Onom tahun ijon, imulai hinan bulan September tahun 2016. Ya. Jadi tikki ai tuan rumah ni olop-olop pe Cibubur. Jadi sonari pe borhat tuan rumah ni olop-olop pe Cibubur. Jadi pas 6 tahun. 2016, 2022. Iya, jadi banta i GKPS, termasuk hubannami, domma gabe hasomalan pindah. Nasiam pe domma somal paingkatkon manjalo, paingkatkon manjalo. Jadi memang domma gabe hal na somal on hubanta i GKPS on tene. Jadi duhur ulang pala marsimaap-maapan hita tene. Alo. Mangapa marsimaap-maapan hita, anggo lang homa ra nasiam mamaapkon homa, kalewat ma nasiam homa. Alo, tapi Kristen lang ra mamaapkon. Janah ulang pala padingat-dingat hita na lang dear bei halak, lang adong guna ni ai homa. Jadi na hurang pe bangku, ulang dingat nasiam, na lobi ma lah. Alo. Boltokkum lobi, ai ma pingat-ingat nasiam. Ya, jadi sonai ma hata ai, jadi au, nongkan ai bani kebaktian pagi hurenungkon, halani ibaen au gabe pendeta distrik khusus menangani pemuda. Jadi i resort on, minta maaf ma au bani nasiam, memang lang ongga au menangani pemuda. Piga hali au isaton sidea marambilan lang ra au, hubaen ma tong alasanku. Ijan au, ijan au, hape mangoto-otoi do au ai. Seng dong horjangku ai. Jadi, halani sonai ma ra pangidah ni Tuhan ai, tap nai ma ra ai tap lang. Lang ra ho mangurus pemuda mbiai, cerita ni sonari hubaen ma ho mangurus pemuda di distrik sada nini. Ai manarongkon ma, terpaksa ma holi marjumpa pakon sidea. Jadi au menjadi pendeta pemuda di distrik sada, khusus i Siantar do ai. Anggo distrik sada Siantar, kemudian di bawah Perdagangan, hu atas Pane Tongah. Ai dassa na gabe distrik sada, haganupan tene. Sekiraan 10 sampai 12 resort ijai. Jadi marterima kasih ma au bani nasiam sadokah on, na bujuran nasiam. Sitongon-tongon do ai. Ya, halani yakin do au mangidah cara hidupku, mungkin lang maroso nasiam, tapi ra do nasiam manjalo au i bagas na jenges malas uhur, marterima kasih ma au bani nasiam. Bani haganupan janah tonggonta i bagas na margareja pakon marhaporsayaon on, lambin tambah ma namin haporsayaonta hujan-hujanan. Ase boi lambin dear hita bani Tuhan tene. Kemudian, minta maaf au halani inang i rumah lang boi hadir. Halani domma horja ia i kantor pusat lang ibere kaluar sabulan. Janah cuti pe anggo mambuat cuti banyak, hanya 2 minggu do cuti. Age pe alasan permisi amang-amangku i Jakarta nini lang adong alasan ai. Ya. Jadi minta maaf ma au bani nasiam, lang boi roh istriku. Padas salam au bani nasiam. Janah mungkin anggo dong holi perpisahan resort, lang huboto tap dong. Anggo dong perpisahan resort holi domma hadir istriku ijai holi. Halani holi kehadiran ni perpisahan i Cipayung na terakhir pakon i resort. Ai dassa, ai dassa na boi ibuat bana kehadiran ijon. Janah sekaligus mambaen horja do holi bana i Jakarta on. Jadi minta maaf ma au, lang huboto atap roh hinan au dong do bana tap lang. Tapi anggo lang adong, dos ma ai. Datang dan berangkat tanpa seorang teman. Kan ai do. Alo. Daripada dong muse tambah kan payah do ai. Jadi terima kasih ma au bani nasiam, sai sehat-sehat ma hita, totap ma malas ni uhur, janah totap ma hita orot pakon Tuhan in tene. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendetanta, domma mambere hata partadingan hubanta, sai tonggo hita tene. Ija pe pendetanta on holi melayani, totap ma ipasu-pasu Tuhan, ibere gogoh. Ase makin dear pelayanan ni ija pe ia marianan. Boras sabur-saburan ma peakkon dinggan pasu. Horas ma hita haganupan. Tuhan Naibata ma mambere pasu-pasu. Jadi halani pendetanta on, bulan September berangkat ma hu Siantar melalui jalan darat. Jadi daoh do perjalanan ni. Jadi sonari, ibere hanami panorang hubanta haganupan mambere salam. Salam kasih, pakon anggo dong siluah ni tangan, silahkan pada saat ini diberikan kepada pendeta kita, halani sihol manuhor teh manis i dalan tene, halani daoh do perjalanan ni. Silahkan jadi, songon na manggalang ai ma hita, hunjan langsung hujan, langsung keluar. Kalau boleh diiringi dengan lagu puji-pujian. Cek. Berkat kemurahan-Mu aja. Udah sendu itu. Aku. Liriknya aja, di apa nadanya? Cek sound. Cek, cek.